Krista lini nguchi ko cheba amo anu amala la ako una Jerusalem lang zetuba yemo rang che Palm Sunday amage ko ashu shilang na aparenita rashi balong bala kadoi kanyang mungkina iba amasaba kuyang na roko nara apam abadong ba Jisu Krista ning la kanyang se chachore. Ama parorati surang bana la mawacha iba nimo isa yola isa dikera NMM officials director na nakona matheso ya choroi isa yola ro zele hajeko nakamis tuna nolam papa changdai khano makapnong apam na ngiche nong khanglang hajeko ni pamai pina tangkhi dangnang amowa ngunong yingso nyere. Aji yate amar Nagaland Mission Movement NMM pra officials, director Reverend Andrew Sim pra loi kina kiman jon amar Sangtam Baptist Church te thaka biswasi manu khan visit kuribole aishe, bishi khushi paishe. Isor nam te apnar khan sob warmly welcome kuri ase. Isor ke dhanyabad di ase. Aji din etu nishina dangor din te ami khan staff khan ahi kena eki logote church loi kena worship kuribole humai pa karne Isor ke dhanyabad di ase. Aro poila on behalf of the staff of Nagaland Missions Movement, ami Palm Sunday laga greetings loi kena ami khan church members kiman ase sob logote greet kuri di ase. Ami khan jani ase Bible laga time te etu din tole Jerusalem tole ekdom scared ho jaise koi kena ami khan jani ase. When Jesus entered, the whole city was scared koi kena ami khan Bible te Matthew 21 te enika koise. Aru tate sai kena ja tate ki nimite ase na? Ki nimite koisile tate koa tole, "This is Jesus, the prophet from Nazareth." Nazareth pura prophet aha karne itu city to pura hilai dise koi kena ami khan dikhi paise. Stir kura tole ami khan cha banaise koi tole chini halibo, dudh halibo, cha pata dibo, gurai le tole ki ase? Tar bitor te kiman ase sob bi hili ja. Ami khan etu ene example ekta etu nishina this day in Jerusalem etu nishina thakise koina ami khan etu janise. Etu nishina aji ami khan Jisu Krista he Jerusalem te ekdam dangor mahima kurikena aha celebrate kura etu te ami khan sob bi ashirwad pabo koina etu janai di ase. Yate ami second ase ekta apology ekta ase ki mane last month te yate Nagaland Baptist Pastors Union Conference thakise aru tate program te tole ami laga naam bi appear kuri kena thakise hoile bi ami ahibole nori hote ase ki mane ami khan Noklak te spiritual awakening crusade thakise, etu opor te bi program bana khan olop communication gap hoi kena ami ke na hudi kena tai khan nijer program hali dia te was put in the fixed position. Hoile bi priority tole pre-engagement to put ase, tate jabo lagia hua karne ahibole nore hoise ase koina etu janai di ase. 2020 tole Naga Missionary Conference yate thakibo koina 2019 te letter likhi kena ami khan church ke dise. The church happily accepted our request. Etu nishina ami khan khushi pura etu 2020 te Naga Missionary Conference tole anticipate kuri thakise. Hoile bi etu work out kuribo para nai because of the pandemic. Etu nishina kuri kena aru 2021 te kuribo koi kena ami khan etu prarthana kuri kena ahise. Etu bi noria ho jaise. Etu nishina etu saal hi aru bi prarthana kuri kena jai ase. Ami khan personally aha nai hoile bi ami khan laga staff, ami khan laga deacon ek jun toh ami khan staff te thaka karne tai para hi mediate kuri kena etu kinika hobo na koi kena thaka time te church te ahi etu tole ami khan laga pal te ase, ami khan laga turn te ase. Whether it is 19, 20, 21, etu tu 22 hoile bi etu tu la ami khan church te hobo kina etu khobor huna para ami khan bishi khushi paise. Etu karne, though it was postponed for 2 years, aru third year te ahi ase hoile bi amar church para etu host kuri dibole etu still willing thaki kena agree kura karne ami khan laga pastor, pastoral team aru members sob logote etu thanks janai di ase. This is a program where we want to bring ami khan Naga missionaries sob bi anibole ami khan prarthana kuri ase. Aru one delegate each from all the Baptist churches under Nagaland Baptist Church Council. Etu ek Nagaland Baptist Church Council te niche te church kiman ase, sob te ekta ekta delegate, minimum ekta to ahibo lage. And that is something that we are working towards to. Etu opor te bi ami khan overseas missionary khan bole ahibole nare ho jabo hoile bi, etu India te, Nepal te, Bangladesh aru Myanmar te, Nepal te, Bhutan te, etu nisna aha khan bole, tate thaka khan bole ami khan invite kuri ase. Etu opor te bi, by God's grace, we had the provision to give them conveyance allowance. Conveyance allowance bole taikhan ke dibole, etu bi arrange kuri kena kuri ase. Etu bole apni khan prarthana te etu khan bi yaad kuri thakibi koina etu janai di ase. As per 2020 report te ami khan survey kuri kena ja time te mission field te thaka khan aji missionary khan, Naga missionary khan church pra pathai dia, association pra pathai dia, etu khan sob milise koile tole around 850 Naga missionaries tole on the field thakise. And we strongly believe that that number is still on the field today. Aru dusra ekta ase, bishi manu mission field te kam kuri ase, missionary kuri ase, hoile bi church pra bi ja nai, association pra bi ja nai, aru tai nijor ministry kuri kena etu nisna thaka bi, etu bi bishi ase. So etu khan sob milise koile tole, we have maybe nearly 1,500 etu nisna tole aji Naga missionaries khan, specially Baptist khan tole etu nisna thaki kena thaka ase koina etu janai di ase. Dusra ekta ase, aji Naga missionaries khan tole 21 states and union territory, sorry, yes, 27 states and union territories ke etu kam kuri kena ase. Etu khan saise koile tole almost all the states Naga laga presence tole felt kuri kena thaka ami khan etu dikhi pai ase. And we are thankful to God because church te etu nisna vision tole, burden tole thaki kena ami khan missionary khan pathai kena alag alag jaga te di kena thaka karne. Aru alag alag country te tole 30 countries, overseas missionary khan tole 30 countries te kam kuri kena thaka etu nisna ase. Etu karne Isor ke dhanyabad di ase. Aru etu opor te bi in many cities, aji ami khan Naga Christian Fellowship tole 25 alag alag jaga te Naga Christian Fellowship ase. We are thankful to God that God has given us a vision even not to forget our children who are doing their studies in the cities. City life tole ami khan sob bi jani ase, alag alag rasta te pressure kuri kena thaka toh ase, study pressure ase, friends pressure ase, etu opor te bi city situation itself, etu bi pressure, etu nisna thaki kena thaka toh ase. In the midst of that, ami khan kun kitaba tole Isor tole loi kena priority kuribo nora ho jai thaka etu nisna bi dikhi ase. Etu karne Nagaland Missions Movement, etu ministry take up kura tole, etu inculcate, tai khan laga mon te Isor laga morom tole na pahoribo lage, etu nisna koi dibo karne, etu opor te bi Nagas alag alag jaga te kam kuri kena thaka khan, etu khan nimite bi aru bi fellowship to dibo karne etu NCF ministry to shuru kuri dise. And we are thankful to USBLA. Alag alag hodai, alag alag jaga te hoile bi, eki logote mili kena pastor khan bi sponsor kuri kena, aji tak bi ministry te thaki kena thaka etu karne, amar USBLA logote bi thanks etu janai di ase. When we said USBLA, that is inclusive of all the Sangtam churches. It is not just your financial support. Hoile bi prarthana te hoile bi jug di kena thaka etu karne etu church logote bi janai, thank you janai di ase. When we think in terms of the body, nohoile bi etu Nagaland Baptist Church Council, itu nishina saise koile tole, we are a big body. Ami khan Baptist concentration tole, one of the biggest Baptist concentration in the world is Nagaland Baptist Church Council. Aji ami khan 1,708 Baptist churches ase. And 7,22,872 baptized member ase. Aru 20 associations, four associate members. Itu khan sob saise koile tole, we can just imagine how big and how large we are. Hoile bi ekta side te sai kena jaise koile tole, ami khan laga size tu dangor ase hoile bi, ami khan laga output tole, tu compare kurile tole, ami khan aru bi ami khan laga output tole aru bi dangor invest kuribo lagi ase naki, itu nishina bi dikhi kena thaka. Itu karne aji ami khan Nagaland Mission, Naga Missionary Group, sorry, Naga Missionary Conference kuribo koina thaka tole, itu Naga missionary khan ke bi anibo, Naga churches khan ke bi anibo, eki logote fellowship lagi na, aru bi, how can we strategize our output ministries again? Itu tole ami khan eki logote itu nisna kuri kena jabo karne, Nagaland Missions, Naga Missionary Conference to ahibo ase, itu karne itu nimite yate amar church he etu host kuribole thaka tole, this is one very big program of Nagaland Baptist Church Council. Etu karne yate apni khan church he host kuribo koi kena ready kuri lua nishina. We want to request each and every individual member of this church to start praying for this conference. Etu nimite prarthana kuribole apni khan prarthana kuri kena ase koile bi etu kuri kena jaile bhal ase koile etu janai di ase. Dusra ekta ase, ami khan Nagaland Missions Movement. Etu naam tu dangor ase, aro ami khan saise bole koile, this is the apex mission agency of the Baptist churches in Nagaland. Hoile bi ekta side phale sai jaise bole kole, the resources that we receive, etu khan saise bole kole, aru bi naam aro asol kole namilia, etu nishina bi thaki kena thaka. Etu karne, the only source of income for the department is Mission Sunday. Every year, the first Sunday of May is celebrated as Missions Week and Mission Sunday. Tate kiman ahi ase, etu tu loi kena ministry kuri kena thaka ekta ase. Second ase mission partners, alag alag manu partner kuribo kole ahi kena ki kore sponsor kuri kena thaka etu ase. Dusra ekta ase donors khan kunba tole nijor khushi para ahi kena aya etu nisina kuri dibo koi kena kuri dia etu loi kena thaki ase. Aru ekta ase lifetime mission partner, etu loi tai ji thaka tok kole Isor laga kam kuribo koi kena commit kuri kena thaka etu ekta ase. And we are thankful to God that we, ami khan aji, ami khan laga list te maybe about 400 of them, I think, now lifetime missions partner koi kena thaka. Etu karne amar yate adam de I just want to open up your church members also. Etu Nagaland Missions Movement, Mission Sunday ahise kole dole, etu pamphlet dole ahibole ase. Aru yate last page te option di kena ase. So, if your family would like to join and partner with us in the extension of God's kingdom, etu yate last page te etu kati kena tate fill up kuri kena kiba kuri dibo paribo. Etu opor te bi amar church dole, you have registered yourself as a partner with us and we are grateful to God for that. Aro etu nisna ami khan mili kena, jut di kena, eki logote kurise bole kole, ami bisas ase, the Naga churches can do a lot for God's kingdom. Ami khan mili kena, Isor nimite dangor kam kuri dibo paribole ase, kuri na etu janai di ase. Ami kobole tu etu nisna hai hoi jabo, aru etia amar staff khan yate ahi kena thaka, ami etu olop introduce kuri dibo, etu piche te ami khan dole sob bi singer khan asile. We are thankful to God that all the staff here are gifted in singing. Ready to suffer, bring for man. Ready to stand the test. Ready to say that all I stand. Other cities is best. Ready to go, ready to stay, ready my place to Apni khan sob ke dikhi na bishi khushi pai ase, aro Isor la naam ucha kuri ase. Once again, apni khan sob ke blessed Palm Sunday greetings and BCC family pra ani ase. Aji yate moikhan team, moikhan la secretary pra loi kena ahi kena ase. Gana bi taikhan bhal para kurise. Aro etu Isor kotha aji moikhan family ahi kena bi aro share kuribo laga moke dangor privilege dia moikhan office ke bi aro yate leader ke bi bishi thanks dia ase. Aji etu homoi pabo laga toh moikhan laga eku deserve thaka laga blessing nohoi. Hoile bi biswas ase apni khan la prayer aro etia secretary para ki share kurise. Aji moikhan etu Naga Missionary Conference laga bi moikhan kisa hunise. Hoile bi dunia kina jaise, etu laga te moikhan aji ase. Aro moikhan sob bi pray kurina rukhi ase. Aji etu homoi bhal, Palm Sunday. Etu sob para jana laga kotha ase. Aro aji notun kisa huna laga nohoi. Hoile bi moikhan sob etu laga kisa huni kena bacha logo Sunday school time logo jai kena aji morning uthi kena toh ami Sunday school bishi miss kurise. Kile mane etu Palm Sunday toh eni bishi bhal para aro bi Sunday school te bishi bhal significance thake na ki etu la biswas thakise. Isor la kotha moikhan responsive reading bi purise. Moikhan hunise aji bi Matthew 21 tate focus kurina moikhan laga thoughts olop Isor ke dibo aro Isor para moikhan sob bless kuri dibo laga biswas ase. Ami pray kuri ase. Our most loving Almighty Father, thank you for the blessings that we receive each day, each moment from you. As I stand here to present your holy word, O God, may your grace be upon us and may we experience your presence individually and help us to realize the significance of this very day, this very moment. As we share, as we hear, may your spirit work in us. In Jesus' name I pray. Amen. Kitia Isor la kotha moikhan hunibo, moikhan bishi ekta bhal pai, aro moikhan bhabana bi bishi dur bi jai, usor te bi thake, hoile bi Isor para sai ase. Apuni kutia ase, ami kutia ase, etu sai ase. Aro Isor la kotha toh apuni kinaka loi ase, etu laga te moikhan ke hodai tai para sai thake. Aji bi Palm Sunday, etu dangor ekta din te moikhan Isor la kotha hunibo. Etu text toh moi olop lamba ekta puribo. Matthew 21, verses 1 through 11. Etu pura time te moikhan sob kindly ekbar uthi dibole mon ase. Shall we all stand? Aro Isor la kotha etu moikhan hunibo. Shall I ask pastor? Moikhan la pastor para puribo. Matthew 21, 1 through 11. Olop lamba ase, sob prayerfully etu hunibo. Mati na thacho akhi magiba khadu, ara khadu lana thareke hiroi kirei. Jisu ko amonoti Jerusalem chingyo rode. Arana Olive zong la Betfachi lang rocho. Jisu na mono anya tsele mathe chana yocho. Nara bekhuliba yang la tse zadong. Ko narana kathu khadu aza yo la ho chingpo ngunong. Ara leche iyang lang norong ko karana tunang yo khang abide yong abudong bana tsadare. Ko hajade tsena abina ara mathe chano. Aronong ningtang azi kerana tu chocho hatsa tikere. Zion yang dide yong ting ne yang tsaba ne yang tsele. Abi alunglam ko katuza kaducha pamba. Hajabo mono ditsa vacho ko Jisuna arade tu nguchinong yocho hatsaroi nguchicho. Arana katu ko azatsa norocho ko arasha aracha kyangjacho ko Jisu kadu pamcho. Sadila tsa atrongna arasha langla kyangjacho ko arana rangwa khong langla kyangjacho. Jisu belang ko khanglang tseba sadina zadecho. Tawe tsurate hosana tsang. Abudongba ningla sa roro abimowa chang. Ami chabala hosana tsang. Khode Jisu Jerusalem la zaducho. Yang di shana dudu yaya cho. Hi sao. Nizaratina tsingting cho. Sadi tsana hiba hi Galil la Nazareth ra azikera Jisue pa lalingcho. Thank you. Be seated. Isor laga kotha iman takut ase, iman powerful ase, ekta authority ase. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Aji itu kotha loikena Jerusalem te ase. Itu homoi te moikhan sob itia moikhan la bhabana ki thakibo? Hoile bi ekta hoikena Jerusalem te moikhan thakibo. Bishi manu thakise. Kile mane ekta festival thakise. Aru moikhan itu Gospel John te bi itu laga dikhi ase. Tati huna thaka karne bi, when they heard that Jesus is coming, Jesus is on the way, tai khan mon khulise, tai ke rukhi thakise, khushi pra. Hoile bi kitia moikhan itu scenario sai ase, Jerusalem te bi bia manu bi bishi thakise. Jerusalem te bi Jesus ke bia laga, tai ke murai dibo laga ekta agenda thaka khan bi bishi manu thakise. Hoile bi Jesus to king hi thakise. Aji itu text tu moikhan pastor pra bhal pra puri dise. Itu theme tu moikhan loi jabo: Our King is coming. Moi kitia personalize kuribo, I would say, my King is coming today, this moment, to meet me, to meet you. Our King is coming. Not only the King, but he is our Savior. Aji manu iman aha-jaha kurise, hoile bi Savior laga context laga itu authority to buji pa nai. Ketia moikhan itu sai ase, moikhan itu hoi Old Testament laga prophesy kura tu happen hua laga, fulfill kura laga dikhi ase. Ketia Old Testament sai ase, Zechariah 9:9, moikhan bishi familiar ase. Itu bi kuntu koi kena thakise, Zechariah 9:9. Tadi koise, "Rejoice greatly, O daughter of Zion. Shout, daughter of Jerusalem. See, your King comes to you, righteous and having salvation, gentle and riding on a donkey, on a colt, a foal of a donkey." Aji tai donkey te ahise de, sathi khan, ghor manu khan. Tai chariot para ahibo parisile, tai king ase to. Hoile bi moikhan ki dikhise yate? With much humility, to fulfill God the Father's plan in his life and through him for all of us, for humanity. Tai itu laga agenda di ahise. Manu khan bishi bhal koa bi thakise, bia koa bi thakise. Hoile bi Jesus knew very firmly, deep in his heart, he came for this purpose. Aru tai Jerusalem di aha to. Tai ki command dise? Donkey di aha tu ene nohoi. Disciples duijon ke koise to, chabi ekta donkey dikhibo, rusi khuli na anibi, aru kunuba para hudibo, kile loi jai ase? Kobi, "The Lord needs it." Tadi eku hesitation nai, but we see the power, the authority, and the obedience that has taken place. Isor laga kam enaka thakise. Manu sob tai aa time te, donkey te aa time te, tai disciples khan para loi kena, tai khan laga cloak khulise, kapra khan khuli na rasta te hali dise, donkey te tai bohibole dise. Donkey laga theng tak bi mati te jabole, chaba bole dia nai. Na moikhan kisa tu hunise. Donkey laga theng tak bi kapra te jai kena, iman tak tai ke honor kurise. Kile mane itu question tu moikhan hunise to, "Who is he?" Nohole, "Who is this?" Hudise to. This is Jesus, the prophet from Nazareth in Galilee. That's the answer. Aji moikhan itu answer loi kena ki fact pai ase? Itu prophesy kura to, Zechariah te dikha to happen hoise. Aru aji moikhan laga text di kobole mon thaka tu, aji tu moikhan itu part 1 tu saise. Aji dunia manu khan sob part 2 happen kuribo laga di chinta thaki ase. That is his second coming. Zechariah di koa tu, itu prophesy kura tu fulfill kurise, Jesus entering Jerusalem. Aru itu his second coming, tai la return tu bishi certain ase. Tai Jerusalem di aa laga moikhan kita sabo, manu khushi pa tu bishi alag thakise. Kunuba bishi huda hudi thakise. Tai ki kuri ase? Kinaka hoile bi city pura toh tai laga kotha punchaise. Etu kun ase o, kinaka ase? Kile mane manu bishi manu eni Lazarus jinda kura laga miracles pra loi kena Jesus pra kam kura dikha manu bi bishi manu thakise. Etu khan biswas thakise. Aru moikhan comment kura bi dikhi ase. Jesus ke najana, tai laga miracles nathaka, nidikha manu khan bi ahise. Hosanna shout kurise. "Hosanna, save us, save us now." Aji moikhan yate bohi kena ase. "Lord, save us now." Moikhan etu Psalms 118, verse 25 te bi dikhi ase. "Oh Lord, save us. Give us success." Hosa ki bi Isor tu moikhan sob bi save kuribo laga ekta agenda thakise. Hoile bi aji Jerusalem te iman khushi kurna, iman kotha bishi dangor hoi kena ja laga tu Jesus laga plan te tu etu victory plan fulfill hua laga nahoi. Manu bia bhabona thaka khan tu bishi mon te ekta bia thakise, hangsai dise bola. Hoile bi, what is to happen within this week, Satan jana nai. Good Friday te ki hobole ase? Moikhan ahi ase. Sunday te ki hobole ase? Moikhan ahi, jani ase, ahi ase. Satan tu etu khan sob overpower kuribole bhabise naki? Hoile bi God the Father laga ki mission thakise, etu fulfill kuribo laga te tai mission shuru kura thakise. Aji moikhan family te kita sabo, Isor ki morom kura tu kiman ase? Palm Sunday, Palm kua laga moikhan kita scholars khan la view sabo. Etu, "Peace be with you. You be victorious." Victory life thakibi de. Apuni laga life tu shanti te thakibi de. Etu laga message greet kuri ase. Ketia moikhan etu Isor laga morom tu bhabi sai ase, moikhan bishi khushi pabo laga ase. Aji Jesus tu etu Jerusalem te aha laga tu, etu khan manu khan ni kuntu crowd thakise. Duita group dikhi ase. Kunuba para tu Wednesday para aru Thursday te bishi jor para kobole ase bola. Aji iman Hosanna koa tu Wednesday, Thursday te bishi jor para kobole manu bishi thakise. Tai ke crucify kuribi, crucify kuribi. Etu khan sob jani na thakise. Moikhan ni jana nai. Aji yate Isor kotha huna, moikhan kuntu group te ase? Etu Palm Sunday te iman victorious entry to Jerusalem. Aji kuntu group te ase? Ami family ke bishi morom kure de. Apuni maiki ke bishi morom kure de. Mota ke bishi morom kure. Bacha khan ke bishi morom kure. Aji kineka ase? Moi ekta kisa kobo. Ama to hospital te ase. Baba to loi anise bacha khan. Bacha tinjon, mota, maiki duijon ase. Aru ama tu jabole ase, tai tu deathbed te ase. Ama para last ki koise, last sentence words ki koise? Baba logote bacha khan sob thaki na koise, "I feel so loved right now. I wish it had happened often. All of us together. But the good time has gone already." Ki hoise? Isor aha laga to, "Our king is coming, my king is coming to meet me, to save me," laga moi aji etu witness kuri ase. Hoilebi, what about my life, my character? Aji Palm Sunday laga testify kuribole ase koile to, God seek all of us to be good people, to be a good person. Aru moikhan ketia, in the light of Bible, ketia sai ase, let us be good to everyone. Good people are like street lights along the way. Na? Street light nishina ase de, apuni bhal manu ase koile to. Rasta to apuni dur kineka ase, apuni yate pra New Market rasta khata kuribo naparibo. Chumukedima to apuni rasta khata kuribo naparibo. We won't be able to shorten the distance, but the light you have shown will make the path easier and more happier. Eku dukh nai, rasta tu dikhi ase, pathor khan lagibole bi nai. Kile mane light ase to. Kiman dur ase koile bi moi khushi para jai thakibo. Etu bhal manu laga kotha ase. Aji Palm Sunday, aji Jerusalem te Jesus aha tu, etu moikhan mon te thaki dibole lagi ase. Manu bishi manu etu comedian Charlie Chaplin tu jane, etu laga kisa hunise. Kun bi look kura nai hobola, hoile bi tai laga movies khan bishi saise. Aru moikhan tu huni thakise, etu laga awaz hi nulai to. Etu la awaz hunise koile to manu bi muri hangsi kena ena bi thakise. Hoile bi Charlie Chaplin para ki koise? Moi tai kotha koa bhal bishi ase, hoile bi ekta kobole mon ase. Charlie Chaplin tu koise, "Life salutes you when you make others happy." Ketia apuni manu khan ke khushi pabole dibo, bacha khan para ama baba loi kena, ama baba para bacha khan, dunia, community, society ketia khushi rakhibo, life para apuni ke salute dibo koi ase. Don't expect good things from others, but life itself will salute you. Tetia apuni khushi thakibo. Yate para moikhan kiman dur jabole ase. This week, Passion Week moikhan jabole ase. Aru moikhan week counter kura time te moikhan life kina thakibo? Isor logote relationship kina thakibo? Moikhan la friendship tu kineka moikhan bond tu aru bi strengthen kuribo? Moikhan laga life te, enei moikhan physically, we have friends. We have many girlfriends, boyfriends. Ama baba bi friends nishina thaka families bishi ase. Keep it up. Bishi bhal ase. Ekjon manu ki koise? "Good friends are like stars, shining stars. You don't see them always, but you know they are there always." Alag jaga te bi thakibo de, dur jaga te bi thakibo. Hoile bi Isor laga kotha koa time te moikhan nidikhi to. Khali pray kuri ase. Iman sal ase. Yate baba khan, yate moikhan la Reverend bohi kena ase. Taikhan para loi kena, this 60, 70 years, jawan chukri khan kobo, this 30, 40 years moi pray kuri kena ase, Isor tu ekbar bi dikha nai. Hoile bi, we know God is there already. And this is how He sends down His begotten Son. Tai janam hoa time te bi, even the king Herod to bhoi lagise to. Jesus birth hua huna awaz te bi Herod king tak bi bhoi lagise. Aji tu Jerusalem ja to Jesus tu bishi takara ase de. 30 plus years tai Jerusalem te ahi ase. Ekdam jawan hoise. Muscle up hoise. Hoile bi with much humility, He was seated on a donkey, riding on a donkey. Aji moikhan yate literally kiman jon moikhan aji bi jama kurina ase. Moikhan etu life te testify kuribo laga moikhan ekta awaz thakibo lage. Moikhan etia gana kurise, moikhan secretary para loi kena. Moi last stanza te duita line ase. Tate koi kena ase, "Ready in life, ready in death, ready for His return." Etu bishi important lines thaki jai ami karne etu gana te. Paul para bi Philippians te ki koise? Philippians 1:21 te bi Paul para tu koise, "For to me to live is Christ and to die is gain." Tate eku discount nai, eku bhoi lagibo laga nai. Hoile bi jinda thaki bi, muri bi, moi Christ karne ase. We are in such a blessed scenario, community. New Testament era te ase. Likewise, Paul nishina moikhan aji Palm Sunday mana time te etu thakibo na nai? Moi ki nai, eku nabhabibi, hoile bi etia apuni ki bless kurise, etu bhabi kena Isor la naam ucha kuribo laga ase. Through your life and in your life, God has many ways that He really wants to work. Hoile bi moikhan etu laga space nadi naki. Aji etu triumphal entry te etu laga challenge moikhan pai ase. Kile mane, "Your King comes to you." Kun ke bi lok kuribo nahoile bi aji King ato ami ke lok kuribole ahi ase, apuni ke lok kuribole ahi ase. Aji moikhan etu laga bhabana te, etu laga puja te moikhan loi jabo. Lastly, ami ki nai etu bhabi nasabi, hoile bi ki ase, etu para khushi para Isor tu jani kena, through this Passion Week and follows the lifetime. Isor la naam ucha kura te thakibi. Yate apuni ketia Isor ke sob chari dibo, tai laga hath to sob te apuni dikhibo. Etu dangor kotha moikhan ke koi ase. Those who leave everything in God's hand will eventually see God's hand in everything. Apuni Isor ke sob chari dise koile na, tai laga hath to apuni sob te dikhibo. Isor laga hath thaka te ki hoy? Even King Herod bi kapibo, bhoi lagibo. That's the authority and that's the uniqueness of who Jesus is, was, and will be. Palm Sunday, Isor moikhan ke lok kuribole ahise. Jerusalem te khushi kurina jaise. Tai etu laga follow up te bi ministry bishi kurina ase. Etia moi share nokuri. Hoile bi ki hobole thakise week te, Satan to jana nai. Satan to bishi khushi para sai thakise naki, hoile bi tai Friday te janibo, Satan para Sunday te tai janibo. Aji etu dunia laga kisa ase. That's the authority, the sweetness, the fellowship of what Palm Sunday is all about. Isor para moikhan sob bless kuri dibi.